Malè ngartè kaodi'ân akhèrat sè sampornana. Sè mangartè sèra? Allah Ta'ala, bânnè ghulâ. Manossa nèka ta' andi' hak mangartè sèra. Makè ulama, dâ' remma bhuto ka ulama? Ngabâlâ jhâlân kalowar, malè èrezki'i ngartè nèka. Nonton kaangghuy èrezki'i ngartè. Bânnè ulama nèka mangartè. Ghi, Pak. Patèngghi keinginan, patèngghi pangaterro, kaangghuy ngartè jhâlân sè samporna kan sanèka. Malè ta' pajhât salaan sampèyan. Al-khamisatu tazkiyatun nafsi, kènè' nomer 5 sè ngarosak kajhâlânna atè, panèka tazkiyatun nafsi, nyocèyaghi abâ'. Dâ' remma bhuwâ nyocèyaghi abâ'? Sampèyan katemmo bân rèng kafir na ca'-oca'an, nèka conto nyocèyaghi abâ', bhâghusân engko' bân rowa. Kan nyocèyaghi abâ' ghi. Otabâ sampèyan katemmo dâ' kabhâjingan orèng tokang maèn, tokang ta' abhâjâng sakalè, sampèyan pathèng sè abhâjâng, akertèk neng atè. Udah, mak bhâghusân engko' ghi. Kènè' nyocèyaghi atè lagi, nyocèyaghi abâ'. Ta' ollè ngajhi. Dâ' remma sè bhendher, jhâ' ro'-noro' motor salamet sampèyan. Katemmo bân sèra bhâi, abâ' arassa lebbi jhubâ' bân orèng. Arassa lebbi jhubâ', jhâ' angghâr, jhâ' apakako lebbi bhâghus, kalèro kènè'. "Wa la tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Dhâddhi, abâ' jhâ' arassa bhendher, Allah Ta'ala sè onèng sè tako' bhârâmpan. Dhâddhi, tandhâna sètan nèka maso', abâ' aromasa bhendher. Polana lako bhâghus, mon la katemmo orèng jhubâ' arassa bhendher. Ampon, jhâ' arassa sanèka, kènè' ka sètan maso'. Dâ' remma sè kaangghuy salamet nèka? Manossa nèka. Manossa nèka saalam dhunnya. Sè ètemmo ontong bân calaka'an, è napas terakhir. Ghân ghânèka ètemmo. Mon mangkèn cèndrèng ako bhendher sampèyan. Cèndrèng ako lebbi bhâghus bân orèng. Binèsa è napas terakhir sèra. Mon è napas terakhir sampèyan ontong, ontong ghânèka. È napas terakhir calaka, ghi calaka. Manossa abâ' nèka ta' bisa mabhendher abâ'. Ta' bisa. Lagi nèka kèra-kèra, malè ta' ngako lebbi bhâghus bân orèng. Dhâddhi, sè nantowaghi salamet bân ta' salamet, bânnè abâ' nèka, Allah Ta'ala. Coma abâ' usaha kaangghuy dhâddhi orèng salamet. Kan sanèka. Mon sokor ngaè-ngaè nèka ta' kèra ta' burung sè anu, sè ngako bhâghus, lebbi bhâghus bân orèng. Nèka praktek, nèka praktèkaghi. Èngaghi nèka. Wa qila li ba'dil hukama, mas sidqul qabih, fa qala tsana'ul mar'i 'ala nafsih. Kadhâng bâdâ orèng acabis dâ' ka ulama, acabis dâ' ka ulama akhèrat, acabis dâ' ka ulama sè ongghuwân, otabâ acabis ka orèng soleh. Mator, "Ponapa sè bân jujur kèng jhubâ' essèna? Jujur kèng jhubâ' essèna?" Adhâbu ulama, "Sè jujur jhubâ' essèna, ngalem abâ'." Dâ' remma jujur, jhâ' la kobâ kosong kowa, bân. Kèng larè jhubâ' kan sini. Jhâ' la ibâdâ ongghuwân, bân, pas ngalem, arassa ghâgghâ. Kènè' nyaman sè kopi. Jadi, banyak kan tahu tadi. Cè' biyasa'aghi, kan, cè' biyasa'aghi abhendherraghi abâ'. Ghi manossa nya'-bânnya' kan abhendherraghi abâ'. Torè conto nèko, nya'-bânnya' manossa. Malarat sè nyala'aghi abâ' manossa. Malarat. Nya'-bânnya' abhendherraghi abâ'. Terros aku jhâu-jhâu tao conto abâ' ngombu sapè coma abit 10 taon. Sè ngombu sapè. Lha, hasèl sapè sè ngombu 10 taon, mèsè kèco' malèng kempedden kabbhi. Nyala'aghi sèra tolè. Mon ghi' nyala'aghi malèng, kènè' kakalèro. Sè bhendher nyala'aghi abâ'. Lha, nèka sè cè' malarat. Ana' mama sanèka kan, ponèka bâdâ dâri Allah Ta'ala, nèng Qur'an, kan. "Ma asabaka min hasanatin fa minallah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Ca' Madhurâna, bhârâng sè ta' nyaman, dâri jhâlân apa'a bhâi, ca'èpon Allah Ta'ala, jadi salana abâ'. Kan jelas nèng Qur'an. Tapè sè nyala'aghi abâ' malarat. Conto polè, abâ' bhendher. Pas bhâi kaghâbây jârèya, èsangka sè nèng bânnè. Sorry, sè nyala'aghi orèng napa nyala'aghi abâ'? Anu lah, Pak. Sè nèng Qur'an kan jelas. Parkara sè ta' nyaman, jadi abâ' lè. Dhâddhi marattè kaghinè kaburro, aja mopa